Welcome to YouTube channel Ikan Salon Pay. Wait. Oh, gemetar sini. Minggir. Kita kau di kau mata nak lalu kita. Ya Allah, dia akan ke sana. Baca. Helikopter di rumah tu, diamlah. Helikopter di rumah. Aduh, umpan dong kamu. Kacet mama ini, pecah tu, pecah tu ni.